Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студь һардҗахнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков хөн сарин 18-г Хальмг Таңһчин искусствин ачта үүлдәч, Хальмгин Герой Аркадий Манджиев өңгрсн учрар һашудлһна өдр гиҗ зарлв. Хальмг Таңһчар Әрәсән Федерацин, Хальмгин болн муниципальн негдлтин тугмуд буулһгдв. Һашудлһна өдр сойлын учрежденьсәр болн телерадиокомпаньсар шог керг-үүлдврмүд болн соңсврмуд давулҗ болшго. Таңһчд 9-гч классин сурһульчнрин сүл хоңх эн өдрәс саагдҗ, хөн сарин 25-ла болхмн. Сарпан района РМО-н депутатнр района администрацин толһачин үүлд Басанг Манджиевиг шүүҗ авв. Сүл хойр җилмүдт Манджиев Хальмг Таңһчин йиртмҗин көрңгин министрин һардачин дарук болҗ көдлҗ йовсмн. Муниципалитет һардг дамшлта, урднь Баһ Дөрвдт селәнә муниципальн негдлтин администрац һардҗ йовсмн. Цаг зуур Әрәсән 11 аэропортур нисҗ болшго бәәдл хөн сарин 25 күртл давулгдҗана. Урдк кевәр Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдар нисҗ күрч болшго. Эн үзгүр йовх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күрх селвг өггдҗәнә. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд эврә зураһарн көдлҗәнә. Таңһчин цуг райодар малас төл авлһна көдлмшин то-диг кегдҗәнә. Эн өдр 820 миңһн үлү хурһд авгдв. Цуһараһаснь икәр малас төл авсн тоод Яшкулин болн Хар Һазра райод йовна. Эн кергиг күцц болн сәәнәр кехин төлә цуг таал болн шаңһа дөң күрггдсмн. Хар Һазра района селәнә предприятьмудар төл авлһна зура 100 процентд күцәгдв. Талданар келхлә, 100 хөөнәс 100 хурһд авгдв. Ут тоодан эн кемд 143 толһа шаху хурһд болв. Йиртмҗин таал, сән кевәр малд үвлин хот белдсн бәәдлнь мал үвлзлһнә болн төл авлһна кемд ик тус болв. 211 миңһн толһа хурһд Яшкулин района малчнр авв. Эдл-ахусмуд 100 хөөнәс 100 хурһд бас авв. Өдгә цагт хө кирһлһнә кергт белдвр кегдҗәнә. Эдл-ахусиг дөңнхин төлә таңһчин селәнә эдл-ахуна министерств Хальмгт тохм мал өсклһнә кергт күргҗәх дөңгиг 216 сай 200 миңһн арслң мөңгн күрггдҗәнә. Эннь 2021-гч җиллә дүңцүлхлә, хойр холван шаху икдв. Өдгә цагт эдл-ахус малыг сән таалар хулдҗ авч чадҗана. Эдл-аху 1 процент, шаңһ 99 процент өгхмн. Эн шин грантов нөкд эдл-ахус мөңгиг урдаснь авна. Эннь тогтсн бәәдлд йир сән дөң болҗ тоолгдҗана. Таңһчин марһана ашар таңһчин тавн предприятьмуд эн тоод орв. Эннь тохм малын «Улан Хөөч» завод, «Черноземельский», «Сарпа», Чапчаевин нертә завод болн 28-гч Әәрмин нертә мөрнә завод. Цуг хулдҗ авсн малд чип тәвгдҗ, шишлң зураһар тохм малын тоод орхмн. Эн шаңһа делгрлтин дөң өгчәх арһсар эдл-ахус иргчдән төл өгх малын то икдүлҗ чадҗана. Хулдҗ авсн малын нег хүвднь көг тәвгдх, тиигәд түрүн төл ирх хаврар малчнр авхмн. Эн бәәдл ору икдүлх сән болҗана. Приютна района Нарн поселкт региона эрүл-менд эклц девсңгин учрежденьс шинрүллһнә халхар фельдшерск-акушерск пункт тосхгдҗана. Көдлмш производствин зураһар давҗана. Төсвәр энд тәрн, хәләвр болн эмнлһ кегддг кабинетмүд кегдхмн. Дундлад нег өдр фельдшер 12-15 кү хәләҗ чадҗана. Песчаный болн Первомайск селәдәр тосхгдҗах олна дамшлтын эмчнрин офисмудын тосхлт төгсдән күрч йовна. Ростовск, Волгоградск, Әәдрхнә областьмудар болн Хальмг Таңһчар үүлддг Россельхознадзорин заллтын эрдмчнр таңһчд карантина фитосанитарн бәәдлин мониторинг давулҗана. Эдн феромона урһ тәвҗәнә. Феромониторинг харш күргдг хорхас олҗ авхин төлә күцәгдҗәнә. Эн көдлмш кесн хөөн ямаран харшта хорхас бәәхиг, объект яһҗ хортсиг медҗ болҗана. Феромониторинг көдлмш күцәсн хөөн ямаран харш күргдг хорхас кезә таңһчд һарч ирхиг медҗ болхмн. Феромона урһс күүнд болн эргндк йиртмҗд харш күргхш. Элст балһснд багшнрин эрдмин маркет давв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин ул деер багшин эрдм авчах оютнр олна сурһулин учрежденьсин элчнрлә харһҗ, эднә дамшлтла болн иргчдән кех көдлмшләрн таньлдв. Эн керг-үүлдвр яһҗ давсна тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ик сурһуль төгсәҗәх баһчудын өмн көдлмш олҗ авх төр босна. То-дигәр сурһулин чиләсн хөөн кесгнь дассн эрдмәрн көдлхш. Кемр эрдм-сурһулин тускар келхлә, энд оньдин көдлх улс хәәгднә. Иргчиг тоод авч, Хальмг ик сурһуль багшин эрдм дасчах оютнрин дунд маркет давулв. Эн онц керг-үүлдвр урднь болдг яармин шин янз болв. Бүрдәһәчнрин келсәр, көдлмш өгх улсла таньлсн хөөн оютнр дамшлтын медрл авна, эн иргчдән дөң болх гиҗ тоолгдҗана. Удл уга дассн эрдмәрн көдлх улсла Элстин школмудын һардачнр харһв. Эдн социальн дөңгин, учрежденин материальн улын тускар келв. Балһсна цуг сурһулин учреждень шинрүллһнә үүлдврт шунмһаһар орлцна. Үндсни сурһулин седвәр җирһлд тохраҗ, эдн материальн ул болн багшнрин то батрулна. Ик сурһуль чиләҗәх оютнрт мастер-классмудт, тренингин кичәлмүдт орлцх үрврмүд кегдв. Цуг эн тоот баһ наста эрдмчнрин өслтд нөкд болхмн. Керг-үүлдврин йовудт көдлмш өгх улс стендин сессь давулв. Яармин цуг гиичнр болн орлцачнр баһ наста эрдмчнриг күләҗәх учрежденьсин туск зәңгә цаас авцхав. Багшнин эрдмин маркет баһ наста эрдмчнриг багшин үүлдврт эклҗ орхд сән аш күргҗ, цуг эн тоот региона эрдм-сурһулин систем батрулх гиҗ тоолгдҗана. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.